Keko Mahro. Merheba, merheba to rê. Se kenê, rehet ê? Maşallah, ti weş aysenê, rehet aysenê. Ha, ti bî rehet ewe ki. Ha, vilka to ci xaseka. Ma gamê roşim, mizeze. Ha? Ma gamê roşim tiya. Gidelim şimdi. Tirkî mevaj, bo kamera mi Tirkî niyancena. Karê to esto? O çi to giroto? Abdullah Yasin. O çi to giroto? Ne çi ya? Kıyma. Ha? Kıyma? He. To çenda girot? Öyle verdi. Ele verda? Kamî da to? Ali. Allah ci ra razî bo. Peki, la bê ma finê binê hemam bigêrim. Başka gün gelir. Başka roj na? Ê, da hal keyf senîn o? Ez ê verî nîyetî, da rehetê neke. Da nika kergî dîkî estê çinî? Çiçî, çend tenê? Ha? Des tenê. Des tenê. Hak kenê? He. Kergî? Ha. Ê, pêrodayan çinî ye? Terezey. Çinî ye? Bizî? Daha çi, daha çi milyon etti. Etti da. Bizim Esra'yla. He. Peki, bê ma şim keye, werî, werî ma şim keye. Keko Mahro. To veriyor ama ya çöplüğü değil kardeş. Ana söyle. E, tamam. Yani siz çöplükte söylediniz. He. Tatlıdan iyi. Al. E, ma ca dêrî karî neke? He. To wiş dêrî karî mi? Toy karî. Ama to wiş dêrî karî. Ama benimkini çok seviyorum. He. İrana maaşı ki ne bana kırıya sıfır diye parayı. Raşt. Seke mi nê kirya, sifey bîrî parey. No, oy, no lurna, weri kiryano. Bir Türkiye de lazım, Türkiye. He. Her sene var jüvere. Parey. Neyse. Tamam, başka gün gelir sonra. Başka gün. He, he. Tamam. Peki, millet se vano ey vîdeoyan de to rê? Yanlısına haramdı. Vanî bu şey? Tamam. He. Serrê to çend ê, keko Mahro? Ben 44'lüyüm. 44, mixayesê ma vaj. Tahmin o zaman çend sene kenê? 44, o zaman bu 66 cara, 76, 86, 88. 88, 88. 72, 78. 88. 88. 78. 88. Vay. Tabii ya. 80. 44'se? He, he. Bak, 44'se? Yo. He, 56. 78. 78. Raşt, raşt, 78. Gördün. He. Maşallah, ti genc ê da ya. To dewizê mi diyo ha. He, he. Eyvallah. Ano senîn ê? Şima dewizê mi ra beno, ne beno, araba de anlatıyor. Oh. Cüzde to verdi. He. Abi ma werî, werî şim, ma hem qisey bikim hem şim. He, keko Mahro. Millet se vano ey vîdeoyan de to rê? Dedi orada güzel söyledi. He. Dedi komutan da söyledi, güzel, sen de. He. Ama to wiş vatê ya. To vatê anê, anê hele werdi, mezel ra werdi. Ma rê deyrî bike. Ez o hindê to nêşeno vajî. Winî ya? Ya, tabii. To vîrîyeno wexto no pirdê Sînag la bard, ez amî çê şima. He? Tabii ya, üç dört ay kaldı. He, hîrê çar mengî mendo. Bir sene kaldım ben de. Ne, hîrê çar mengî mendo ya? He. Sen ne ya, hîrê mengî, hîrê mengî. Bu Şubat. Şubat, Mart, Nîsan, Mayıs. Hîrê mengî. E, ama to caw germî xo girotê, caw honik daye mi. Raşt a? Sen gençsin, ben öte. Ha, vallahi genç. Ama en son ma o zaman vardık pêro pîya. He. Kotîm ya. He. To vîrîyeno, to çîrê dîkî rê to goşt kebab kardê. Vaz, vaz to dayê ci. To dîkî bardayê pê. Ha? Nika daha hes nêkenê. Nika hes nêkenê? Hani, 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 hani. Hani durum sen. Hani. He. A to nêzê ma, keko Mahro. A to nêzê, a soxumendî to nêdê, neke? Dê şarî. A kam bî? Mevarsî. Ti tarsenê ona? Kes to ra tawanî vano ya. Nê, nê. Ha. Biz o Türkü de. Ha, Türkü de öyle. Bu namê ci mevarsî, dê kam de bu? Nê, nê, yanî. Ya Hasan wa cuda xo bîda dê, dê şêxan de corî. Kur'an me yo. Ne? Çewin çê bî? Yo. Ewin deyr bî. Deyr bî ya. He. Ne şêxanî? Tu ya pinê va. Ben hiç aşık olmam. Raşt a? Vallahi erkek, güzel erkek, he, ona da aşık oluyor. Ben olmadım ki. Ona sen aşık oluydu? Tabii. Tabii ya. Ben, ben bakıyorum. Çira bî aşiqî to yê? Vatê, vatê, yapma. Elîf sen. Vatê Bengê ci weş o corna? Ya, da, he, beğenmedim. He? Tabii ya, dedi güzeldi. Geldi oturdu kaldı. Valla? Valla. 3 sene. 3 sene? Tabii. Hîrê tenî ayrı ayrı amey? He. To qornay. To jû ma rê biriştay da, bêm rast. Hani va, ne, ne. Vanê bena? Lazım ne zewcenî. Peki o çax ti zewcenê bê sero kamey? Ne? Zewcenê bîye? Hîrê tenî amênî şiro to qornay. To guna zî kar xo mil. Ne? Kaçacağız bir ya, pis. Nê ra? Vîyay bî? Ya, şu an. Yoksa merdê xo het bî? Ne, ne, yani terra bî, vatê geno to. Vatê bê. Ne, ne, e to ne gen. Tabii ya, to vîyayî megi. Vîyayî benê, to sıfır bigî da. Ha, sıfır. Hadi, hadi eyvallah. Peki, oxir bo, keko Mehrem. Eyvallah. Enê banî çi weş ê, neke? Ha. He. Banê zade. Nê banê kamî yê? Nê, nê, nê. Nê bînî ya. Peki, keko Mehrem. Ti Emine verdin ha. He? Emine. Emine kam a? Emine Hanım. Merheba we em. Merhaba. Senîn a tîya, Mahrû ra sinasna? Laj xada ha, çi? Laj xanım da xalan. La xanım da ne? Bana ma kewtî nê derca. Allah'a şükür. Vay. Hele şuna. Ula şirî yela dolmuşê dewr şinê nêşinê. Şinî ya. Sen niye şinî? Çinî. Ona dewrê şima kerdî. He? Ona dewrê şima kerdî. Şirî o, merdimekê ma nêweş o. Ha. Vatine şirî ser. Ya. Akra. Tamam. La ma çi Mahmud de nêbi. He? Mahmudê Hebirmanî, o ki nêweş. E. O ki nêweş bi. Kam? Mahmud. Mahmudê Hebirmanî vana. Mahmudê Hebirmanî. Nêsnasnî. Mahmudê Hebirmanî. Ew geber bimarda. Ma, çima? Helo mardo. Nê, nê, hona nê, nêweş o, nefret o. O jonayda o. O geber bimard, o kamcî? Nêmardo. La rewna mardo la. O rewna mar, o ayrı yo, no ayrı yo. O Mehmed o mar. O Mehmed be, no ayrı yo. No, fotoğrafları bilmem. Ne, ne, Babank ya peki kam mardo, ne roja ra Babank? Vallahi bir şey pek, buna şey. Kaç bin lira ne bileyim o. Şimdi ne tartın bir daha. Elli bir daha tartın. İşte tarih o, ha, tarih o. O kalan tarih o. O Babank ra çok genç mardo, kam mardo acaba? He? Babank ra çok genç mardo. Ne zaman? Güzel bir Kur'an aka. He. Yo, ma runa kam bîna xal? Çi, Musa Ecer'in karısıdır da. He. Emine. He. Doğru ya, ne, Karat da mı? Ya. Karat da mı, Karat? Karat bu şinik bir ya. Zirarsa çeyiz yo cor mı ne o sırasında ya. Ya. He. La, hadi eyvallah. Mi bizane se akra yakına kerin ne vate. Ne akra güzel? He. Da, tamam, tamam. Peki, keko Mehrem. Ti mi ra memnun ê peki? Vallahi. Tu motora biri tu yoksa pay şêrê şêrê. Yok, yok. Pay şêrê şêrê. Ama pay şêrê se? Darın. Darın do, ningê tu abiyenê. Ya. Nefesî tu abiyeno. Ya. Ha, hadi eyvallah. Hadi oxir bo. Oxir bo. Bina bo mi ra genc bê, bê mi zî deyrî bikim ma. Tamam. Öyle.